Nise, tha sinn a' dol a dh'obair air naidheachd a-nis agus cò dh'inns dhòmhsa an naidheachd? A bheil cuimhne agaibh? Seumas Handy Iain Phàdraig. Seumas Handy Iain Phàdraig. Dè an cinneadh a bh' aig Seumas Handy Iain Phàdraig? 'S e Dòmhnallach a bh' ann. An e Dòmhnallach a bh' ann? 'S e, 's e Dòmhnallach a bh' ann. Cò às a bha e? Bha e à Creiginis, à Cùl Chreiginis. À Cùl Chreiginis, Cùl Chreiginis. Faodaidh tusa freagairt cuideachd, Elsie. Bha e à Cùl Chreiginis. Agus cò mu dheidhinn a bha an naidheachd seo? Cò an duine? Dòmhnall Eòghainn Duinn. Dòmhnall Eòghainn Duinn. Cò ainm a bh' air athair Dhòmhnaill Eòghainn Duinn? Eòghann Donn. Eòghann Donn. 'S e Eòghann a bh' air, bha falt donn air, agus mac Eòghainn Dhuinn, 's e Dòmhnall a bh' air. Agus bha Dòmhnall gu math eirmseach air a theangaidh, bha e uabhasach witty, mar sin. Agus co-dhiù, anns an dealbh seo, chì sinn Dòmhnall Eòghainn Duinn à Cùl Shiùdaig, agus bha each aig Dòmhnall, agus dh'fhàg e Siùdaig. Aha. Dè rinn e? Dh'fhàg e Siùdaig. Agus an tug e leis an t-each? Thug. Thug e leis an t-each, yeah. Agus càit an deachaidh e? Càit an deachaidh Dòmhnall? Chaidh e gu West Bay Road. Chaidh e gu West Bay Road. Agus bha duine eile a' fuireach ann an West Bay Road. Cò an duine a bha sin? Am posta. Am posta. Ciamar a dh'abras sinn am posta anns a' Bheurla? Postman. The postman. Bha e a' fuireach ann an West Bay Road. Agus bha trioblaid aig a' phosta. Dè an trioblaid a bh' aige? Cha robh each aige. Cha robh each aige. Cha robh each aige. Agus nuair a bhiodh e a' dol mun cuairt leis na litrichean, dh'fheumadh e a bhith a' coiseachd fad na h-ùine. Ach bha each aig Dòmhnall. Agus co-dhiù, thàinig Dòmhnall gu West Bay Road, agus dh'fhàg e an t-each aig a' phost. Dh'fhàg, so bha an t-each aig a' phost, agus ghabh Dòmhnall. Chan eil fhios agam càit an deachaidh e, ach ghabh Dòmhnall gu àiteigin mar sin. Agus, so, dè an dà rud a rinn Dòmhnall? Dè rinn e leis an each? Dh'fhàg e. Dh'fhàg e an t-each aig a' phosta. Aig a' phosta. Agus càit an robh sin? Ann an West Bay Road. Ann an West Bay Road. Dh'fhàg e an t-each aig a' phosta. Agus dè an dàrna rud a rinn e? Ghabh e. Ghabh e. Ghabh Dòmhnall. Agus dh'fhàg e an t-each. Agus an uair sin anns an dealbh seo, càit an robh an t-each? Anns an t-sabhal. Bha sabhal ann, agus bha an t-each anns an t-sabhal, agus thàinig Dòmhnall as t-fhoghar. Ciamar a dh'abras sibh in the fall? As t-fhoghar. As t-fhoghar. Agus dh'fhàg e an t-each, agus bha an t-each ann, dè an t-àm dhen bhliadhna? Anns, bha e fuar, fuar, bha e a' cur sneachd, 's e bodach sneachd a tha sin. Anns a' gheamhradh. Anns a' gheamhradh. Anns a' gheamhradh. Bha an t-each a' fuireach anns an t-sabhal, ann an West Bay Road, aig a' phosta, anns a' gheamhradh, 's bha an t-each ann fad a' gheamhraidh. Fad a' gheamhraidh. Fad a' gheamhraidh. Fad a' gheamhraidh. Ciamar a dh'abras sibh all winter long? Fad a' gheamhraidh. Fad a' gheamhraidh. Bha an t-each a' fuireach fad a' gheamhraidh. Tha sin gu math. An uair sin, as t-earrach, as t-earrach, dè tha sin anns a' Bheurla, as t-earrach? Spring. In the spring. In the spring. As t-earrach, thàinig Dòmhnall air ais gu West Bay Road. No thill e gu West Bay Road, as t-earrach. Dè rinn Dòmhnall? Thàinig e air ais. Thàinig e air ais. No, thill e. Thill. Thill e gu West Bay Road. Agus chunnaic e fhèin agus am posta, agus rug iad air làimh a chèile, agus chrath làmhan a chèile, mar sin. An uair sin, dè chunnaic Dòmhnall? Chunnaic e an t-each. Chunnaic e an t-each, agus nuair a chunnaic Dòmhnall an t-each, ciamar a bha e a' faireachdainn? Ò, caol. Ach ciamar, an robh e toilichte, an robh e sunndach, an robh e mosach, an robh an fhearg air? Bha e beagan mosach. Bha e, ò, bha e mosach gu leòr, bha e mosach gu leòr. Agus carson a bha e mosach nuair a chunnaic e an t-each? An t-each cho caol. Yes, chunnaic e gun robh an t-each cho caol. Agus chì thu na h-aisnean, cha robh an t-each a' faighinn mòran de bhiadh idir. Bha an t-each cho caol. Agus tha e ag ràdh an seo, tha an t-each cho caol. An do dh'fhàs an t-each caol no reamhar? Caol. Dh'fhàs an t-each caol. Carson a dh'fhàs an t-each caol? Cha robh biadh aige. Cha robh biadh gu leòr aige. Cha robh biadh gu leòr aig an each. Agus cò nach robh a' toirt biadh gu leòr dha? Am posta. Am posta. Agus bha fios aig Dòmhnall air sin, agus thuirt e ris a' phosta, "Tha an t-each cho caol." Agus bha am posta a' smaoineachadh, thuirt e gun robh sin a' cur iongantas air. Iongantas, dè tha an iongantas? Surprise. A surprise. Bha e a' cur iongantas air. Chuir e an t-iongantas air gun do dh'fhàs an t-each cho caol, air sàillibh gun robh esan ga bhiathadh cho àrd. Eh? Dè tha sin anns a' Bheurla, bha e ga bhiathadh cho àrd? Feeding him so that the food is really tall. Well, he was feeding him so high. By the way, he was piling the food to him. Bha e ga bhiathadh cho àrd, thuirt am posta. Agus cha robh Dòmhnall Eòghainn Duinn, cha robh e a' creidsinn sin idir, gun robh e ga bhiathadh cho àrd. Agus dh'fhàs e cuimseach mosach. Ciamar a dh'fhàs e? Cuimseach. Dh'fhàs e cuimseach mosach. Aha. Agus bha Dòmhnall a' smaoineachadh gun do thachair seo. Agus gun robh am feur shuas gu h-àrd agus gun robh an t-each, nach robh an t-each a' faighinn mòran de bhiadh. Agus a bheil cuimhne agaibh dè an rud a thuirt, dè an rud a thuirt Dòmhnall an uair sin? Tha mi cinnteach gun robh e ga bhiathadh cho àrd 's nach ruigeadh e. Sin agad e. Thuirt Dòmhnall, tha mi cinnteach gun robh. Tha mi cinnteach gun robh e ga bhiathadh cho àrd 's nach ruigeadh e. Yeah. Dè tha sin anns a' Bheurla? I'm sure. I'm sure you fed him so tall, so high, he couldn't reach it. I'm sure you fed him so high he couldn't reach it. Agus dè, sin an rud a tha sin cuideachd. Aha. Abraibh sin còmhla rium. Tha mi cinnteach. Tha mi cinnteach. Gun robh e ga bhiathadh. Gun robh e ga bhiathadh. Cho àrd. Cho àrd. 'S nach ruigeadh e. 'S nach ruigeadh e. Agus sin naidheachd air Dòmhnall Eòghainn Duinn, turas a chaidh e a West Bay Road.